Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Адаз лезгийрин Левитан лугьудай. Алай 2016 лагьай йисан 14 лагьай апрелдиз меркезда, Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай республикадин кьилин милли ктабханада машгьур манидар, бажарагълу артист, актёр, диктор ва журналист, акьалтӀай къени инсан, вич гьеле чагъинда аваз дуьньядай фейи чи халкьдин баркаллу хва Айдунбек Ширинбекович Камилован экуь къаматдиз бахшна межлис кьиле фена. Къе чна квез, гьуьрметлу дустар, адаз килигун теклифзава. Салам алейк, пейкер халай, чаз чи ярдин кӀвалер къалай. Салам алейк, пейкер халай, чаз чи ярдин кӀвалер къалай. 2016 лагьай йисан 14 лагьай апрель, хемис югъ я. Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай республикадин кьилин ктабханада халкь кӀватӀ жезва. Ина къе вичин ери-бине Кьурагь райондин Кьуьчхуьрин хуьряй тир машгьур манидар, бажарагълу артист, актёр, шаир ва журналист Айдунбек Камилован экуь къаматдиз бахшнавай межлис кьиле фида. Адан кьилин тешкилатчини рагьметлудан руш, бажарагълу журналист, режиссёр, вич фадлай телевиденидин илимрин устад, «Дагъустан» тӀвар алай РГВК-да жавабдар къуллугъдаллай Гуьллер Айдунбековна Камилова я. Межлис башламиш жедалди вилик амай азад вахтуникай менфят къачуна, машгьур шаир, Дагъустандин госпремиядин лауреат, Дагъустандин искусствайрин лайихлу деятель Арбен Къардаша къенин межлисдин гьакъиндай чаз ихьтин баянар гана. Виш манат пул ваз гайитӀа, ярдилай хабар гудани. Къенин межлис бахшнава чи халкьдин медениятдин зурба векилрикай сад тир, сад хьайи ва гьакӀ язни амазмай гилани, вич амачтӀани гьадан руьгь ама, Айдунбек Камилован яратмишуниз бахшнавай межлис я. Къе иниз чи лезги халкьдин гзаф векилар кӀватӀ хьанва. Гьада вичин багърияр я, рагьметлудан, и кар гъиле кьунвайди. Идалай гъейри къенин югъни, 14 апрель, гьам вич рагьметдиз фейи югъ я. Са патахъай гьам гьадан руьгьдиз бахшнавай ахьтин межлисни жезва. Адан яратмишунарни са шумуд хилекай ибарат я. Ам вич артистни тир, вич радиопередачайра кьиле тухузвай касни тир, журналист тир, шаир тир, манияр лугьузвай тир, гьихьтин. Адаз чи лезгийрин Левитан лугьузвай, адан сесиниз килигна, адан сес садан сесинихъ галазни акадарин жедач, вучиз лагьайтӀа ам, адан сес садазни ухшар тушир, кьилдин сес я. Ам гьамиша чи япара авазва, чна эгер са вуж рахаз хьайитӀани, чна гьадан сесинив гекъигзава, гьадан агакьзавани агакьзавачни лугьузва. Гьахьтин зурба кас тир Айдунбек Камилов. Секинат вахахъ галаз меслят авурла, мад чизва Секинат вах, ам чи библиотекада ава, лезги секцияди, краеведческий отделди чӀехиди я. Гьадахъ галаз меслят авурла, къенин юкъуз чавай ихьтин мярекат тухуз жеда лагьайла, ада лагьана: «Э, Гуьллер, вучиз жедач?» ГьакӀ хьайила чна къе эвер гана ярариз, дустариз. Къенин юкъуз къалурдайвал, сифте къалурдайвал за фильм-презентация гьазурна гьадакай. Мад атанвайбуруз чухсагъул, мад къе вуч жедатӀа килигин, только башламишзавайди я чи мярекат, Айдунбек Камилов рикӀел хкун паталди. Гзаф къени, гзаф ихьтин инсанперес, садани хатурдай исятда, гьахьтин инсан тир ам. Вичин кӀвалахдин чӀехи пешекар тир, гьам актёр, гьам журналист, гьам диктор. Вири рекьерай пешекар хьизни зурба тир, инсанвилин терефдай зурба инсан тир. А куьне винидихъ лагьана фильм гьазурнава, гьадан инсанвилин терефар къалурнавани и фильмда? Гьелбетда, фильмда гьадан инсанвилин терефар, гьадан вич кӀвалахун рекьин патай, рекьяй ам гьикӀ фенатӀа, адан уьмуьр, гьадан манияр. За гьа фильмдик кутуна лап, вот, архиврай жугъурнава, 60-е, 50-е годы, гьабуруз гьа вахтунда кхьенва манияр архивда. Мад фильм къалурзава, ам интернетдани жеда, чи РГВК сайтдани жеда. Ахпа къалурни ийида телевизорда, чи каналда, мад килиграй инсанри, чпи къимет гурай. Ви патав гвай жегьил ханум, ам Айдунбек Камилован, рагьметлудан, гъвечӀи руш, гъвечӀи руш, я? Ам гъвечӀи руш я. Яни ви, ви гъвечӀи вах. Зи вах я, ам зи вах я. Агьа. Къе межлисдиз атанвайни, гьелбетда, гьамани, стхани, мамани, мад чна амайбурузни мукьва-кьилийриз эверна. Хтулар, хтулар, мад вири ина авач, са паяр, маса Ростоврани ава, Москвайрани ава, Крымрани ава, мад хтулар, и чи къе Махачкъалада авайбур, гьабурни жеда чахъ галаз. Мубаракрай ваз, ви ашна, ваз масаяр хьана гуьзел, и пагати чида чир заз гила хабар. Гьа икӀ межлис башламишдай вахт мукьвал хьанва. Ина рагьметлу юбилярдин багърияр, къуншияр, адан ярар-дустар, яратмишзавай интеллигенциядин, культурадин, искусстводин векилар, шаирар, муаллимар, студентар кӀватӀ хьанва. Межлис башламишдалди вилик Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай милли и ктабханадин къуллугъчи, чи лезги ханум Секинат Мусаевади и межлисдин гьакъиндай вичин фикирар лагьана. Чи шаир, журналист, диктор ва артист Айдунбек Камиловаз, адан тӀварунихъ галай чна ктабрин выставка тухванва «Лезгийрин Левитан» лагьана. Сагъ хьуй, чан лагь, чан сагъ хьуй. Е руш, вун заз кӀанзава кӀан, ша къачумир вуна зи чан. Гьа икӀ межлис башламиш жезва. Ам Гуьлер Айдунбековнади вичин рагьметлу бубадин экуь къаматдиз бахшна устадвилелди гьазурнавай фильм къалуруналди башламиш хьана. Рахазва Махачкъала. «Театр микрофондив» тӀвар алай передача гузва чна. Гьуьрметлу юлдашар, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин лезгийрин драмтеатрда гьазурнавай Этот голос наверняка узнали люди старшего поколения. Он звучал в ежедневном эфире Дагестанского радио на протяжении многих лет. Айдунбек Камилов. Артист, диктор, журналист, автор радиопередач, статей, очерков и стихов. Он был очень популярен в республике при жизни. Его узнавали по голосу, по яркой харизматичной внешности. Его жизнь оборвалась на самом взлёте творческого пути. Но, как это ни странно, сегодня, спустя 25 лет после его кончины, о нём помнят и говорят так, как будто расстались ещё вчера. А современная лезгинская молодёжь выкладывает на своих страничках в соцсетях его фотографии, стихи, песни. Песни старинные, народные, авторские, разные. Но исполнять так их мог только он. Артист, диктор, журналист Айдунбек Камилов. Салам алейк, пейкер халай, чаз чиярдин кӀвалер къалай. Салам алейк, пейкер халай, чаз чиярдин кӀвалер къалай. Алейк салам, чан бахади, чи кӀвалерин улугъ галай. Инал Айдунбек Камиловакай гзаф ихтилатар авуна, фильмдани къалурна. Инал Айдунбекан юлдаш ала, инал Айдунбекан руш ала, мукьва-кьилияр ала. Но за квез гаф лугьун. Айдунбек Камилов гьабурулай виридалай заз мукьва я, заз хъсан чида. Айдунбекан юлдаш, адан юлдаш жедалди, зунни Айдунбек са шумуд йисаралди санал хьайибур я. И за лагьай передача «Добрый вечер» тешкил авурла кьулухъди передачадин тешкилатчийрикай сад, передача эхирдал кьван кьиле тухвай режиссёр Фетягь Курбановаз гьа и передачадикай рахана кӀанзава. ГьикӀ тешкилнатӀа, ни тешкилнатӀа, сифте передача зун галачиз тухванабур, ни тухванатӀа, зун ахпа гьикӀ къадагъайнатӀа гьана, за ихтилатни кӀанда Фетягь Курбанов. Ахпа фикирна чна, са кьве кас хьана кӀан, сад Тохтагьали хьурай, сад Хабарали. Хабаралиди хабарар гуз, цӀийи хабарар хьанвай. Там где-то сельское хозяйство, где-то там не убрали, там это всё, кошмар, ужас, что-то случилось. И Риза Баладулу Тохтагьали, Тохтагьали. И гьам эхирдиз за вакъиадиз кьатӀнач, вуж ТохтагьалитӀа, вуж ХабаралитӀа. Гьабур чпи. Заз къени ихьтин адан руьгь, адан фикир, Айдунбек Камилован аквазва заз, такое впечатление, как будто он живой. Гьамиша чи рикӀе хьурай Айдунбек Камилов. Айдунбек Камилов чидайбурукай сад, адахъ галаз санал кӀвалахай чи машгьур писатель, шаир, Дагъустандин халкь писатель Абдуселим Исмаилов, чна гаф гьадаз гун. Ам зурба кас тир. Гьи патахъай къачуртӀани, зурба кас тир. Инсан язни, пешекар язни. Ам драматический актёр тир хъсан. Адан са вилерин ихьтин са килигуни, адан са чини кӀулухъ дегиш хьуни инсандиз таъсирда, гьахьтин бажарагъ авай кас тир, халис актёр тир. Адан веледриз, хтулриз яргъи уьмуьрар хьурай. Айдунбек Камилов чи халкьдихъ галаз, чахъ галаз гьамиша амукьда. Гаф гузва чна чи рикӀ алай композитор Айдунбек Камилов хъсандиз чидай, адахъ галаз радио санал кӀвалахайбурукай сад тир чи гьуьрметлу Мегьамед Гьуьсейноваз. Ин нянихъ вечер лугьудайс, икӀ лугьузвайди, нянихъ лугьузвайди вечер, ин хьун себеб заз чизвайди, им асул я чи Гуьллер хтулдалай, гьадалай асул я, гьам кьиле хьана, гьанда башламишна, гьанда кьиле тухузвай вичи дустар галаз. Ин хьун, Айдунбеган мярекат хьун, сифтени-сифте гьандан ам я бажарагъ я, гьандан винизвал я. ГьикӀ ятӀани бубадин буйругъдалди Айдунбек рагьметлуди, ам физва хуьруьнбурухъ галаз Дербент шегьердиз гвай яр-емиш гуз. Яр-емиш гана вири хтана, амма Айдунбек хтана кьатӀнашзаваз кӀвализ. Суракьнава, гьинава Айдунбек лагьана, а месэладин мана ихьтинди хьана. Айдунбек Камилов, ада хьайи гьакъидихъ вичиз яр-емиш гана хьайи, чӀагъан къачурва. Адаз инал къейд авурвал чӀагъандал къугъваз чида. А макьамдин тӀварни Айдунбек Камилова тамамарнава, «Дагълара» тӀвар алай макьам куь ихтиярдалди. Иниз «Лезги газетдин» са десте атанва. Чи вири мярекатрикай вири дуьньядиз, чи халкьдиз хабар гузвайбур гьабур я. «Лезги газетдин» патай чаз гаф гуз кӀанзава чи машгьур шаир, журналист Мердали Жалиловаз. Инал акьван хъсан гафар лагьана хьи, гафарилайни зурбаз чаз Айдунбеган вичин чан алай сес, а сес квев гекъиг. Эгер гатфарив гекъигайтӀа, Айдунбег гатфари вири чи халкьдиз ганвай, Аллагь бубади, тӀебиатди. Гьа сесиниз яб це, мад фундихъ кӀанз мад туш. Гьамиша тох жеда. Эгер Айдунбеган суьгьбетриз яб гайитӀа, ана кьелни фуни, иситӀани, натӀуфани, сикӀенарни, а шейэрикай зун гьич рахазвач, гьабурни вири ава. Гиши садни амукьдач, вири тох жеда. А рехъ акьван тирди садрани. Адаз эвел авайди, эхир авайди туш. Дуьнья тирвал физвайди а рехъ. Гьакьван вахтунда Айдунбег яшамиш жез чахъ галаз, чунни гьадахъ галаз. Рагьметрай, вичи сагърай адан несил. Манийрин дестедал чаз «Сунаджан» тӀвар алай, чна гаф гила гьабуруз гуда. Адан сагъ хьуй, балаяр, юлдаш. Ам зи куьрсидални хьайиди я. Ада зун гьамиша акун муздил лугьуда, муз зи хтулдиз ухшар авайдалда. Зун зи кесила заз гьар гъиле вучиз ийизва. Гила заз ибур чир хьайи вахтунда зун гаф хабар кьун, юлдаш, квез заз ухшар авай хтул авайди я лагьай вахтунда ибур авай туш валлагь лагьана, ништа кваз вучиз лагьайди я. Гьа хьайи вахтунда квез чаз заз лугьуз кӀанзава. Айдунбег стха, конечно, гьадан вачин япарам. Къе и югъ рикӀел хкана бубадин, бубадин уркьун кӀвалахар рикӀел гъанва. Гуьлер вахаз чухсагъул. Вири чи лезги халкьдин патай чухсагъул лугьузва за. Еке агалкьунар хьурай веледрихъ, Айдунбег, рухвайрихъ, рушарихъ, дидедин вилик хьурай шад. Айдунбег галамачтӀани, вахъ хваяр хьтин рушар, хва гала, гьабурун кьилиз акъуд хьурай, бубадин кьилиз акъуд тур кӀвалахар вири. Чан стхаяр, чаз таквар хьана кӀанда и чкайриз гзаф. Ярар, дустарни, Гуьлуьстан, мугьманарни галаз ша. И чкадал чун гзаф жедайвал, чи сес гзаф жедайвал. Чи манидикайни гъалатӀар хкудмир, чаз капӀар гзаф я. Хуши жедайвал. Пулан вацӀу сел атана, аман бала Сунаджан. Пулан вацӀу сел атана, аман бала Сунаджан. Селги кувай гъед хьи тияр, селги кувай гъед хьи тияр. Салам гана Завитардиз, аман бала Сунаджан. Салам гана Завитардиз, аман бала Сунаджан. Вад юкалай зархали ча, вад юкалай зархали ча. Зи рикӀ гана къене май туш, аман бала Сунаджан. Зи рикӀ гана къене май туш, аман бала Сунаджан. Я зевдигим, я делиша, чан севдигим, я делиша, чан севдигим, я делиша. Айдунбек Камилован ирс давамарзава, жегьилар ава чахъ, адан яратмишунал рикӀ алай, абур хъсандиз кӀелзава, чирзавай ксар ава. Заз инал гаф гуз кӀанзава чи жегьил шаир Владик Батмановаз, ада Айдунбек Камилован шиирар кӀелда. Адан Алирза Саидован чӀалариз, гафариз кхьенвай «Яраб зи яр вуж я» тӀвар алай мани саки зи рикӀин деринра ацукьнавайди я. Заз Айдунбек Камилован, гьелбетда, адан яратмишунрин хазинада «Дидедиз» тӀвар алай шиир кӀелиз кӀанзава куь фикирдиз. «Дидедиз». 50 йис я къе зи, диде чан, амма вакай хабар хьанва накьни къе. 50 йисни кӀуьд варз вяде чав, лагьанач за, чан эцигна зи рекье. Диде, диде, багъишламиш ая заз, зазни закай хабар хьанва мукьвара. Къекъвезва зун са савкьватдихъ гудай ваз, цӀар илитӀиз дуьньяда авай мулкара. Рагъ багъишдай за ваз, диде, эгера рагъ акӀана, къведачиртӀа мичӀи йиф. Багъни багъиш идачирни мегер за, бегьерсуз кьуьд тежедайтӀа чахъ илиф. Дуьньяда авай цуькверикай тахт идай, шуьткьуьн тийиз амукьдайтӀа а цуьквер. Уьмуьрдикай рекьин тийир мах идай, зав гвай тиртӀа уьмуьрдин сав сирер. Гьуьлуьн кӀаняй якъут-мержан жагъурдай, дуьзмишдайтӀа и карди ви муьгьуьббат. Цавун аршдал за ви шикил алкӀурдай, кичӀе я заз цӀайлапандин мусибат. Ваз гун патал алемда авай шейэрик тӀуб хкӀуриз, югъни йиф ава хва рекье, гьатзавач заз дидевилин а назик тӀварцӀиз лайих са кутугай шей, диде. Аквазвани, зазни багъиш тавуна, зи шиирни къвезва, диде, эхирдиз. За ваз бахшда ахьтин са шей амукьдай, ядигар яз асиррилай асирдиз. Гудач къизил, я гудач мал-девлетар, абур кьезил и дуьньядин чиркер я, диде. Вакай кхьида чӀал хелветда, вири фида, чӀал дуьньядин серкер я. Сагърай куьн. Гила заз гаф гуз кӀанз чи халкьдин ашукьрин тухумрикай са векилдиз. Ам чи гьуьрметлу, чаз играми, чаз гьамиша чи рикӀе авай ашукь Ширинан хва Айдун я. Ашукь Айдун. Чуьнгуьрдин гваз. Асу махпур агана вай дамлара, асу махпур агана вай дамлара, сикӀет къурба багъларани шуьллера, сикӀет къурба багъларани шуьллера. Гуьл кетирвал къариди вай хапазна, гуьл кетирвал къариди вай хапазна, зи фикирар валай назик аквазна, зи фикирар валай назик аквазна. Шумуд йикъар алатзавай гуьлуьшан, шумуд йикъар алатзавай гуьлуьшан, ви сес тежез жезва хизун перишан, ви сес тежез жезва хизун перишан. Перишан, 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 ви сес тежез жезва хизун перишан. Перишан, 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 ви сес тежез жезва хизун перишан. Яша, яша. Изудин Рамазановичаз гаф гуз кӀанзава. Сифте зун акурла, чун таниш хьайила, «Яда, вунни зун хьтин чӀулавди я хьи», лагьайтӀа заз рикӀел алама. За са шиир кӀелда, за Айдунбегакай гьа ктабда кутунва, куь ихтияр аватӀа. Чак инсанрик ква са хесет, аквадач чаз лайихди, чан аламаз касдиз къимет гун квач гьич чи къилихдик. Аксина яз дабан кӀасда, кӀвачера еб арушда, вилик квайди гьар са касди тваз алахъда кьурушда. Айдунбег тир заз чидай кас, лагь, чидачир де низ ам. Къилих халис, лезгидиз хас, вафалу тир вичин асас яратмишдай рекьиз ам. Чи арада аваз 10 йис, веледар тир февралдин. Романтиквал, теснифрин гьисс кьведни сад хьиз къумралди. Адак кьакьан къастар авай, сегьнеда ам магьир тир, манидар тир дустар авай, кьетӀен хатӀ гвай шаир тир. Сейли тир ам гьар са кӀвализ, нян хийирар къачу квез, адан кусар хуш тир рикӀиз, хабарали лацу бег. Гьар патахъай пай авай кас, чахъай ам фад къакъатна, адан эвез аквазвач чаз, икьван йисар акъатна. Гьамиша сагъ я, чӀулав бег, Айдунбег, чи рикӀера, руьгь сагъ ама ви, ялав бег, чӀалан хуррам бейтера. Чан сагърай. Цунаф такьакьдани, чан Алагуьзли, Алагуьзли. Ири дагъдин анихъ галай, чан Алагуьзли, чан. Ракъар савкьват агакьдани, чан Алагуьзли. Ири дагъдин анихъ галай, чан Алагуьзли, чан. Ракъар савкьват агакьдани, чан Алагуьзли. Чан Алагуьзли, чан, чан Алагуьзли, чан, чан Алагуьзли. Чан Алагуьзли, чан, чан Алагуьзли, чан, чан Алагуьзли. Ви арада гьинал ханай, чан Алагуьзли, Алагуьзли. Вак юлдашар кӀвале чирни, чан Алагуьзли, Алагуьзли. Ирид вири бурушалар гъайла, чан Алагуьзли, чан. Вихенерик авачирни, чан Алагуьзли. Вири бурушалар гъайла, чан Алагуьзли, чан. Вихенерик авачирни, чан Алагуьзли. Чан Алагуьзли, чан, чан Алагуьзли, чан, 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 чан Алагуьзли. Чи эхир вахтара чаз кьве чӀехи ктаб акъатна, сад «Лезгистан» тӀвар алай энциклопедия, садни «Лезги зарияр» тӀвар алай ктаб. И кьве ктабдани Айдунбек Камиловаз вичин лайихлу чка ганва, хъсан келимаяр лагьанва. Заз гаф гуз кӀанзава гьа ктабрин автор, чи гьуьрметлу писатель, чи алим, чи халкьдин къайгъуда авай кас Къурбан Акимоваз. Айдунбек Камилов зурба инсан тир, вири рекьера. За хкида са, ну, гьа и гафар 10 йис вилик, рикӀел хкида са гъвечӀи дуьшуьш. 75 лагьай, 10 лагьай йисар тир, Кьурагьа цуькверин сувар тухузвай, Кьурагьа сува. И суварик зун акатна, Зайнудин Улубеков, чи виликан инспектор школайрин, Айдунбек Камилов сад лагьай чкадал. Са хъсан рагъ ва гьава тир, кьуд пад къацу цуьквер, камбар цуьквер, цуькверни гьакӀ абурувай. Инал туькӀуьрнавай ихьтин, куьгьне грецин ихьтин зурба чка ава, кьуд пад элкъвена, юкьвал майдан алай чка, гьанал кьиле физвай зурба концерт, шадвилер. Айдунбек Камилов яна ихьтин гуьзел сесиналди вичин манияр, адаз акьван цуьквер и рушари багъишна хьи, рушарни мазебур тир, цуьквер мад мазебур тир. И гададин сесни къвер-къведа къуватда жезвай. Заз гьакьван гуьзел цуьквер багъишай инсанар акунач лагьана, заз акунач. Рагьмет хьуй чи стха, чи дуст, чи мукьва-кьили, чи амадаг хьайи инсандиз. Сагърай чпин мукьва-кьилияр, чи юлдашни, чи рушни, мукьва-кьилияр вири, куьн вири сагърай. Айдунбек стхадивай вичин са акьван яргъи тушир уьмуьрда метлеблувал, уьмуьрдин метлеблувал чи халкь патал лап кьакьан дережада хкажиз хьана. Адан тӀвар Тагьир бубадин, Асеф халудин тӀварар галаз санал чи культурадин тарихда къизилдин гафарал кхьенва лагьайтӀа, заз чиз шумпӀусни ялан туш. Ина къе Айдунбег Камилован къуншийрин иштиракзава. Ам вич авар миллетдикай я, къунши Салимат. Соседка Салимат, прошу вас. Мы его очень уважали. Мы его не забудем. Спасибо его дочери Гулерке. Если даже мы забыли бы его, если она не была бы. Так же вы тоже так же. Спасибо, дай Аллах ей здоровья, радости. Всегда она была вот такая же, вот как сейчас. Он незаменимый. И такого не будет никогда. Дай его родственникам всем здоровья всегда, чтобы гордиться с его именем. Спасибо вам. Чи межлисда, гьелбетда, Айдунбек Камилован ватандай, Кьуьчхуьрай инсанар ава. Абур галачиз чи межлисдал зал къведачир. Заз гаф гуз кӀанзава Фазил Аслановаз. Зи рагьметлу бубани ама ярар-дустар тир лап кӀеви. Махачкъаладиз атана зи дах адахъ галаз гуьруьш тахьана хъфизва дуьшуьшар ерли авачир. Зи машинда авазва адан, ама, флешка. Гьамиша кӀвалахал къведай вахтунда, хъфидайла за гьам кутуна, тизни яб гузва адан хушвилелди. Иллаки Кьуьчхуьрай яз, Лезгистандай яз, адаз шаксуздаказ Левитан лагьана тӀвар ганва. Валлагь, иналлагь, адан кӀватӀ вири садразни чун суал организоватьнава, ам чи арада авазва, ам чахъ галазва. Сагъ хьуй куьн вири, гьуьрметлу юлдашар. И залда са кас ацукьнава, гьамиша чи мярекатдик руьгь кутазвай, къуьн кутазвай, гьабур кьиле тухун патал гьамиша чаз рум гузвай, жегьил несилриз рехъ къалурзавай са кас ава. Ну, идки шад, идки рикӀин сидкьиз, жи руьгьдин къе сувар я. Ам вири халкьарин дамах я. За чаз вирибуруз и сувар мубаракзава. За чазни мубаракзава, жи чаз хушбахтлу еке амарахъ хьуй. Зи рикӀик квай тир генани ихьтин еке грандиозный мярекат авун паталди, заз зи рикӀик икӀ квазва, и чи лезги театрда тухун юбилей, заз куьмек гайитӀа, конечно, поддержка гайитӀа, вучиз лагьайтӀа чи лезги театрдилай гьада сифте камар къачунар я вичин. Чаз гьадан талант, чаз гьадан манийрин ван гьамиша рикӀел алама жез чизвайди я. Акуна и гьа са вахтунда лугьуз кӀанзава, и жегьил артистриз къалурун паталди за ша лугьуз кӀанзава Гуьлера вахаз Дербентдиз, мад ина команда вуж аватӀа, чна куьмекни гуда, гьа къалурун чи тарс хьурай, мастер-классриз хьурай чи артистриз жезвай, акуна тӀалабзава, ша вавай алакьдай гьи юкъуз хьайитӀани чун гьазур я кьабулиз. Лезги чилгъахъ ава тариф дамахар, лезги чилгъахъ ава тариф дамахар, тарар-тарар сук акъудай яйлахар. Абу Кевсера вахзавай булахар, Абу Кевсера вахзавай булахар. Интик виждан къакъар я вун лезги чил, мазик виждан къакъар я вун лезги чил, интик виждан къакъар я вун лезги чил, мазик виждан къакъар я вун лезги чил. Гьар еридиз вичин абур кьаз жеда, гьар еридиз вичин абур кьаз жеда, гьар булахдиз вичиз къедем кьаз жеда. Вун акурла зи сефилрик шад жеда, вун акурла зи сефилрик шад жеда. Ни тӀуьртӀани вакӀан я, кӀвалах кавир жеда ам, Аллагь рикӀел алачир имансузрин неда ам. Лугьуз кимел Рагьима, ихтилатар авурла, суал гана за тадиз, адан гафар акурла. Лугьуз кимел Рагьима, ихтилатар авурла, суал гана за тадиз, адан гафар акурла.